Estas son unas antiguas oraciones en náhuatl del siglo XVII, relacionadas con las abejas y sus colmenas, las cuales fueron obtenidas mediante la tortura de nuestros sagrados hermanos macehuales, por parte de Hernando Ruiz de Alarcón, sacerdote católico nacido en Taxco, en la segunda mitad del siglo XVI. Oración para hallar colmenas. Tla cuel, tla xihuala, tlalixcapani, tionyazque, tionohtlatocazque. Tla xihuala, tlatlahuic chichimecatl, tionyazque, tionohtlatocazque. Tla cuel, tla xihuala, tlamacazqui Chicome Ocelotl, Tlalocxochitl. Tla xicualcui in moihtic tlaliloc, in xoxohuic tzitzimitl, in xoxohuic colelectli. Ye nimitzonhuicaz in cencuauhtla, in cenzacatla. Tiquintetemozque in totlahuan tlamacazque, teteo tlamacazque. In tollantzinca, in cozauhqueme, in cozauhmatlapaleque, in xochimilpan tlaca, in ahcocalpaneca, in tollantzinca. Tla xihualhuian, tlamacazqui tecohuatl, cuauhcohuatl. Tlen ticmati, nohueltiuh Ce Malinalli? Mopan niyaz, mopan niohtlatocaz, niicel yaotl, niicel titlacahuan, ninoquehquelotzin, nomatca nehuatl, onihuala, in niyaotzin. Niquinmoanaco in notlahuan, in teteo tlamacazquen, in noxochimilpan, in nocuauhmilpan. Cox huehca nionyaz? Cox huehca nionohtlatocaz? Zan nechca noxochimilpan, zan nechca nocuauhmilpan, zan nechca nihualilotiz, nihualnocuepaz. Zan niquinmonantihuetzico in notzitzipihuan, teteo tlamacazque, tollantzinca, xochimilpan chaneque. Onicualhuicac in tlatlahuic chichimecatl, oniatlico, onitlacuaco, nomatca nehuatl, nitlamacazqui Ce Cohuatl. Oración para presentarse ante las abejas. In nehuatl onihuala, niicnoyaotzin, ninotoliniticatzintli, nictemoco in noneuhca, in nocochca. Ma aca nechmacaciti, ma aca nechmauhcahuati, niquinhuicaz quiittatihui nohueltiuh Xochiquetzal. Oración para tomar la cera o miel. Tla ximoehuacan, iztac tocatl, yayahuic tocatl, cozahuic tocatl, iztac papalotl, cozahuic papalotl, iztac cuetzpalli, yayahuic cuetzpalli, cozahuic cuetzpalli. Ma ayac quinmoiyanti, ma ayac quintlapacho in motlatlahuan, in tollantzinca, in ahcocalpan chaneque. Oración de reverencia a las abejas. Ca teteo mochiuhticaten, ca tetlayecoltia, auh amo netequipachtli quinequin. Ipampa ca xicocuitlatl quichichihuan, ca ixpantzinco tlatlaz in totecuiyo Dios, yehuatl ica motlazohtlatoque, mohueyinectoque.